ደለ ዲበ ህሌኩም ሰላማት ነትከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብለትና ናይ እለ ሰዓት በርናምጅ ወአክባር እግል ነአንብት። አርእስ አክባር እግል እቀድም እግልኩም ቱ። ዲብ ምዴርያት አቅሊም ምግብ ሕርያን ልጃን ርያደት ገብአ። እብ ደረጀት ወጠን ለትነዘመት ትልህየ ኩረት እግር አዋልድ አንሳት ዲብ መዲነት ከረን ትገብእ ህሌት። ዲብ ዐዲ ቀይሕ ለገብአት ፊራሮ ዐማር ደረሳ ለተአደምዕ ክምሰል ዐለት ትሸርሐ። እት ሱዳን መደረት እብ ወሓይዝ ለጀሬ ከሳር ወአዳም ወማል ወሰከት። እት አውሮፓ ለሳደፈ ጀሐር ለአካ ክምሰልቱ ትሸርሐ። አሜሪካ ዲብ ሶርያ ህጁማት ጥያራት ወዴት። መርሐባ ብኩም። አዜ ህዬ ዲብ ተፋሲል አክባር እግል ንትዐዴ። እት 16 ምዴርየት አቅሊም ምግብ ምን ዮም 1 ኦገስት አስክ ዮም 19 ሕርያን ልጃን ርያደት ገብአ። እግል ጌማምላ ወራት ዲበ ገብአ እጅትማዕ ዲብ ዮም 23 ኦገስት እተ ገብአ እጅትማዕ፣ መስኡል ፈርዕ ዓዳት ወርያደት አቅሊም ምግብ አሰይድ እንድርያስ አስመሮም ዲበ አስመዐ ከሊመት፣ ርያደት ምን መዓያ ለአትበገሰት ወአጀኒት ለተአሻርክ እግል ትግበእ እዳረት አቅሊም ምግብ ከድም ክምሰል ህሌት እንዴ ሐበራ፣ ሕሩያት ለህለያ ልጃን በራምጃተን እንዴ ኤተነያ ምን ሄለል ሰብተምበር ሸቁለን እግል ለአንብታ ክምሰልተን ሸርሐ። ሓክም አቅሊም ምግብ አሰይድ ፍስሃየ ሀይለ እብ ጀህቱ፣ ለመደት ረያም ሸቀው አንፋር ልጃን ርያደት እንዴ ሐመዳ፣ ሕሩያም ለህለው ራፍዓማ ለህለው መስኡልየት ክብድት ክምሰልተ እንዴ ፈህመው፣ ወራቶም እብ ቀልብ ናሴሕ ወመሰባል እግል ልሰርግሎ፣ ምጅተማዕ ህዬ ዶሩ እግል ልቀድም አትፋቀዳ። መፈወድ ዓዳት ወርያደት ሰፊር ዘመደ ተክለ ህዬ፣ ዐቦት ርያደት አሳስ ትሩድ እንዴ በኔካ ዲኢኮን፣ እብ ቀላል ሰበት ኢትትበጸሕ በራምጃት ግራስ ሩት እብ ዋጅብ እግል ልትከደም እቱ ተሐሰባ። ለሔሰት ፍገሪት እግል ትትረከብ አፍካር ናይ ኩሉ ምጅተማዕ ዲብ ርያደት ለልአተርድ ጅህድ እግል ልግባእ ክምሰል ቡ መትላካ። ሙሽተርከት እብ ጀህቶም፣ እግል ዐቦት ወአደቃብ ርያደት ለአሳሳ እግል ልተረድ፣ መጋድዕት ብንየት ተሕትየት ህዬ ሐል እግል ልግበእ እግሉ ለልብል ወብዕድ ረአይ ቀደመው። እት ደንጎበ ህዬ፣ ለዲብ ሸቁል ዐለው አንፋር ልጃን ሸሃዳት ሐምዴ ተሀየባ። ፈደሬሽን ኩረት እግር ኤረትርያ እግል ሰልፍ ኢነት እብ ደረጀት ወጠን ለነዘመያ ትልህየ ኩረት እግር አዋልድ አንሳት፣ ምን ተሐት 17 ሰነት ለትሳዌት መሻረከት እግል ዝያድ ዐቦት እባ ትብል ስቅራት፣ ምን ዮም 23 ኦገስት ዲብ መዲነት ከረን ገብእ ህሌት። እተ ሓክም አቅሊም ዐንሰባ ሰፊር ዐብደለ ሙሳ ወርኢስ ፈደሬሽን ኩረት እግር ኤረትርያ አሰይድ ኢስያስ አብርሃም ዲበ ለሐድረወ ዓደት መክሰቲ፣ ሕሩይ ፈሪቅ አቅሊም ዐንሰባ ዲብ ሕሩይ ፈሪቅ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ተዐወታ። እምበል እሊ፣ ፈሪቅ ሕሩይ አቅሊም ግብለት ወምግብ ለወደው ትልህያ እብ ዐውቴ ፈሪቅ ሕሩይ አቅሊም ምግብ ተማ። ለትልሀ ዮም 24 ኦገስትመ፣ ፈሪቅ አቅሊም ዐንሰባ ድድ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ፣ ምግብ ድድ ቅብለት በሐር ቀያሕ ወጋሽ በርከ ድድ ግብለት እባ ወድወ ትልህያ ተአተላሌ ህሌት። እት ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ፣ ሐድ ወሬሕ ዲብ አርበዕ ንቃጥ እባ ገብአት ፊራሮ ዐማር ደረሳ ለልአደምዕ ወራታት ክምሰል ሰርገለ ሸርሐ። እተ 13077 ደረሳይ ለሻረከው እተ ፊራሮ፣ 6576 ምትር አክረት ልሸቀ ዲብ ሀላ፣ 26160 ሕፍረት ክምሰል ዳለያ፣ ሸትል ክም ሸተላ ወዝያድ 6000 ዕጨይ ክምሰል ሼቀራ ምን ሜርሐት ለወራት ሙደርስ ናስር መሐመድ ጃምዕ ሐበራ። ሙደርስ ናስር እብ ተውሳክ፣ ለክል ሰነት ልሰርገል ወራታት ዐማር መራዕየት ወዓቅቢት እግል ትግበእ ዲቡ ትፋና። እብ ጀሀት ብዕደት ዝያድ 2000 ስካን እዳራት ደዋይሕ ኢጊላ፣ መስገሎ ዙላ፣ ሳፊራ፣ ዐቢ ግራት፣ ሲበራሶ፣ ካሪቦሳ፣ ካርባናባ ወደምሒና እባ ወደዋ ኬዋ ዲብ እብ ዝላም ካርበት ለህሌት 52 ኪሎ ምትር ለሊመ ገበይ እግላ ደምሒና ለአሰኑ ህለው። ገለ አካናት ላኪን፣ ስካን ሌጣ እግል ለአስንዉ ሰበት ኢልትቀደር፣ ለከስሰ ጅሀት ሕስር እግል ተሀቡ፣ መስኡል ዐማር እቅትሳድ ናይለ ምዴርየት አሰይድ ረዘነ ፍስሃየ አትፋቀዳ። ሙሽተርከት ዲበ ሀበው ረአይ፣ ለከጥ እግል ልስኔ እብ ክለ ሒለቶም ክምሰል ከድሞ እንደ አከደው፣ እብ ሰበብ ከሪብ ዲብ ሰርሓ ባጥረት ለህሌት አውቶቡስ ሐራት እግል ተአንብት ጠልበው። ስካን እዳራት ደዋይሕ ባርንቱ ወራታት ኬዋ ዐማር ሰርግሎ ህለው። ስካን እዳራት ደዋይሕ ምዴርየት ባርንቱ ምስል እዳረት ምዴርየት እንደ ተዓወነው፣ እብ ዝላም እንደ ከርበት ዲብ ሐረከት ግምጪት ለዐለት ገበይ እብ ኬዋ አስነው። ለትሰርገል ህሌት ኬዋ ዲብ ቀበት መዲነት ወምን መዲነት በራ ዲብ ገብእ፣ ሸዐብ ዲብ ሳምን ክልኤ ዶል ዲብ ልትፈረር ሰርግላ ክምሰል ሀላ፣ መስኡል ውሕደት ዐማር እቅትሳድ ናይለ ምዴርየት አሰይድ ወልደየሱስ ተከ ሐበራ። ሙሽተርከት ዲበ ሀበው ረአይ፣ ለእብ ኬዋ ልሰርገል ሀላ ሸቁል ናይ ዶለ ሐል ሰበት ቱ፣ ሐል ዳይም እግል ልትረከብ ለከስሰ ጅሀት ሕስር ዛይድ እግል ተሀቡ ትፋነው። እብ ጀሀት ብዕደት፣ መሕበር ተዓውን ሙናድሊን ከፈፍል ዴሽ 52፣ 85፣ 96፣ 70፣ 16 ወ88 ዲባ ክምሰልሁመ ቀስም ሸዐብ፣ መሕበር ሰላም ወመሕበር ተዓውን መድረሰት ሰውረት ዲብ መዲነት ባርንቱ በራምጃት ፊራር ዐማር ክምሰል ወደው ወኪል ኤሪና አትአመራ። አንፋር ሸሪከት ብነ ሳዋ ጽበጥ ባንከ ደም እንዴ ትረዘቀ አርወሐት እግል ትንገፍ ዲብ ክል ክልኤ ደርበት 112 ዐሺነት ደም በርዐው። እብ ደረጀት ሸሪከት ክል ሰነት ዲብ ሒን ከረም ዲብ እብ ትሉሉይ ክምሰል ልትበርዖ፣ እሊ ናይ ዮም ዓመት ህዬ እግል ሳምናይት ኢነት ክምሰል ወደው ክም እንዴ ሸርሐ፣ ምን መማቅርሐት ለበራምጅ ተለንቴ ሀይለማርያም ዘርእዝጊ፣ መትበራዕ ደም አንገፎት አርወሐት ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ሓለት ዓፍየትከ ደሊ ሰበት ቱ፣ ክልኤ ፋኢደት ክምሰል ቡ ሸርሐ። ደም ለትበርዐው አንፋር እብ ጀሀቶም፣ እብ ቀላል ለኢተአቀብል አርወሐት ሕሙማም ወሐራሳት ዲብ አንገፎት ዶር ክምሰል ቀደመው፣ ወራሐት ደሚር ክምሰል ረክበው እንዴ ሐበረው፣ ዲብ ሒን ከረም ለአሳድፍ መሐገዝ ደም እግል ለአርትዖ፣ ክሎም አንፋር ምጅተማዕ ዲብ ባንከ ደም እንዴ መጸው እግል ልትበርዖ ትላከው። ዲብ ደቀምሐሬ ወራታት ኬወ ዐማር ሰርገላ። አንፋር መሓብር ተዓውን ሙናድሊን ለዐለው እት መዲነት ደቀምሐሬ ወድዋራ ዐማር ወራታት ዐማር ሰርገለው። እበ ክፋል በራምጅ ገማል ላተ ወራት 180 አንፋር ክፈፍል ዴሽ 16 ወ70፣ 52፣ 61፣ 85 ወ88 እተ ክምሰልሁመ 96 ለዐለው፣ ምን ዮም 14 አስክ 22 ኦጎስት ዲበ ሐዲቀት ሹሀዳ መዲነት ደቀምሐሬ ዕጨይ ክምሰል ሸትለው መመቅርሓይ ለበራምጅ አሰይድ ዳንኤል ደስታ ሐበራ። ለሸተለ ዕጨይ ሐቆ ከረማ እግል ልራዐው በራምጅ ክምሰል ሀላመ አትአመራ። ከሓይሳም ወሓይሳት መታቅብለትና አዜ ህዬ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዓዴ ቱ። እት ሱዳን ሱዱፍ ለሀላ ዘላይም ወህቱ ለሰብቦዩ ወሓይዝ ናይላ ጀሬት ከሳር አዳም ወማል ወስክ ክምሰል ህሌት ተቃሪር ሐበራ። እበ ብቆትለ ጠቢዐት አስክ እለ 80 ነፈር ክምሰል ሞተው ወዐስሮታት ክምሰል ጃርሐው ለተቃሪር አፍሀማ። እምበል እሊ፣ እብ ሰበብላ ለአተላለ ለሀላ ወሓይዝ ዲብ ብንየት ተሕትየት ደማር ትርድት ሰበት ጀሬት፣ ሐድ 150,000 ነፈር ክምሰል ሸዕተረው ተሐበራ። ዲበ ባካት ዘልም ለህሌት ዝላም፣ አስክ ለመጽእ ወሬሕ ሰብተምበር እግል ተአተላለ ክምሰል ቀድር ልትሀደግ ሰበት ሀላ፣ ለከሳር እግል ትወስክ ክምሰል ቀድር ሰብ መቅደረት ሜትሮሎጂ ሱዳን እት እሙራም ህለው። እት ሱዳን ዲበ ሐልፈት ሰነት እበ ሳደፈት ክእነ ለአትመስል ብቆት ዝያድ 100 ነፈር ክምሰል ሞተው ተቃሪር ለሐብር። እት አውሮፓ እብ ዓመት ዲብ ምውዳቅ ጸሓይ ወግብለት ክፋል ለቃረት ህዬ ፍንቲይ ሱዱፍ ለሀላ ጀሐር፣ ዲበ ሐልፈየ 500 ሰነት ምና ለሳደፋ ክእነ ለመስል ዛህራት ለአካ ክምሰልቱ ተቃሪር ሐበራ። እብ አሳስለ ተቃሪር ዲብ ክልኤ መሰለስ ምን ክፋል አውሮፓ ናይ ተሐዚር አዋጅ ክምሰል ቀደመ ተአመራ። እብ ሰበብለ ብቆት እተይ ሐርስ እደ ጋብአት ዲቡ ክምሰል ህሌት ለተቃሪር ዲብ ለሐብር፣ ከደማት ጣቀት ማይመ ዲብ ብቆት ልትካረ ክምሰል ሀላ አፍሀማ። እበ ጀሐር ማይ ሰበት ነሽፋ፣ ዲብ መደት ካልኣይ ሐርብ ዐለም ለተርቀያ መራክብ ወብዕድ ናይ ሐርብ አላት እግል ልትርኤ እንቡት ክምሰል ሀላ ልትሀደግ ሀላ። እበ ብቆት ዲብ ብዝሓት ድወል አውሮባ እብ ዓመት ብሪጣንያ፣ ፈረንሳ፣ እስባንያ ወፖርቱጋል እብ ፍንቲት ሸቀላት ክሉቅተን ክምሰል ሀለ ተአመረ። ገሌ ድወል አውሮባ እምቡታቱ ለህለያ ተውዜዕ ማይ እብ ቅያስ መሻክል ናይላ ክሉቅ ለሀለ ጀሐር ክምሰልቱ ልሸረሕ ሀላ። ዮም ዓመት መሻክል መትበዳል ሓለት ጀው እብ ፍንቲት ዲብ ቃረት አውሮባ እብ ዋዴሕ ልትረኤ ክምሰል ሀላ መታቅብለት ለሐብሮ። ሶርያ ህጁም አሜሪካ ገብአ ዲባ። አሜሪካ ዮም 24 ኦገስት ዲብ እንክር ምፍጋር ጸሓይ ሶርያ ዲብ ኢራን እበ ለልሰደው ዲባ ሸርሐቶም ስለሓም ሐሽምት ህጁም ጥያራት ወዴት። እላ ዲብ አቅሊም ዲር አዙር ለአትነስአት ምስዳር በሊስ ዲብ ዮም 15 ኦገስት ዲብ ሶርያ እታ ለሀለ መዐስከራ ለገብአ ህጁም ሮኬት ክምሰልታ ቅያደት ምግባይት አሜሪካ አትአመረት። ምናተ አግደ ሀደፍ ዲብላ እብ ብትሮል ርዙቅ ላቱ ድዋራት ሶርያ ገብእ ለሀለ ህጁም፣ አተላላይ ናይለ አሜሪካ መሳልሓ እግል ተአድምን ወድዩ ለህሌት አስሓበቦት ወወራታት ዐስከርየት ክምሰልቱ መተቅብለት ሸርሖ። ኢራን እብ ሰበትላ አሜሪካ ለወዴቱ ህጁም ለሀበቱ ሸሬሕ ተውዴሕ ለለሀይብ ሐብሬ ምንመ ይሀበት፣ በሊስ እግል ተህብ እቱ ክምሰል ቀድር ልትሐበር ሀላ። አሜሪካ እምበል እጃዘት ሕኩመት ሶርያ ምን ሰነት 2015 ዲብ በዐድ መትአታታይ ዐስከሪ ትወዴ ክምሰል ህሌት ልትአመር። አግደ ሀደፍ ለአትባየዕ እደይ ህዬ፣ አርዛቅ ብትሮል እግል ትዝመት ክምሰልቱ ለሸርሕ ሕኩመት ሶርያ ምን ዐዳ እግል ትፍገር ትትላኬ ጻንሐት ተ። ምናተ አሜሪካ እሊ እዝን ጽምት እንዴ ሀበቱ፣ ዲብ ሶርያ ሀለዮተ ዐስከሪ ተአፋዬሕ ክምሰል ህሌት ለባካት ምን ቅሩብ ለደሉ ጀሃት ሸርሖ ህለው። ከግድም ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብላትና ለእግል ዮም ዱሉይ ዐለ አክባር እንዴ ይንአተምም አርእስ አክባር እግል እድገም እግልኩም። እት ምዴርያት አቅሊም ምግብ ሕርያን ልጃን ርያደት ገብአ። እብ ደረጀት ወጠን ለአትነዘመት ትልህያ ኩረት እግር አዋልድ አንሳት እት መዲነት ከረን ገብእ ህሌት። እት ዐዲ ቀይሕ ለገብአት ፊራር ዐማር ደረሳ ስርግልት ክምሰል ዐለት ትሸርሐ። እት ሱዳን እብ ወሓይዝ ለጀሬት ከሳር አዳም ወማል ወሰከት። እት አውሮፓ ለሳደፈ ጀሐር ለአካ ክምሰልቱ ትሸርሐ። ወአሜሪካ ዲብ ሶርያ እብ ኢራን ዲባ ልሰደው ሐሽመት ህጁም ጥያራት ወዴት። ከግድም ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብላትና ለእግል ዮም ምሴት ዱሉይ ዐላ አክባር እትለ አትሙማም ህሌና። ምስለ ተለ በራምጃትና ምሴት በኪተት እተምነ እግልኩም። ደሓን መየው።